Obrigadu, señora Prezidente. Bondia, señór vise sira, señora sekretária hakraik, Exelénsia Primeiru-Ministru, bondia ba membru do governu sira tomak, membru governu konstitusionál da sia, kolegas distintus i distintas deputadus, povu doben Timor-Leste, média sira, audiénsia sira iha kotuk. Ha'u-nia hakuak boot ba ita-boot sira hotu. Ha'u hakarak atu entende de'it Prezidente do Parlamentu nia orientasaun i nia observasaun kona-ba debate iha jeneralidade. Ha'u hakarak aprende ida-ne'e. Katak, iha jeneralidade, ita fokus ba haree proposta ida-ne'e nia preenxe rekizitus ka lae, rekizitus mak saida, nia preenxe rekizitus konstitusionais i rejimentais ka lae. Maibé iha pedidu de urjénsia ne'e hatudu klaru ona katak proposta ida-ne'e, i agradese ba nonu governu, tanba bele aprezenta ona proposta orsamentu retifikativu mai Parlamentu Nasionál. Apresia mós ba iha Komisaun C i komisaun sira hotu-hotu ne'ebé mak ho esforsu tomak oinsá atu finaliza relatóriu paresér sira para ke ohin ita tama ba debate ba iha jeneralidade. Exelénsia Prezidente do Parlamentu, ha'u sei la tama ba substánsia, tanba ha'u hatene katak substánsia ne'e ita sei debate iha faze de espesialidade. Maibé iha jeneralidade, entaun ha'u mós hakarak espresa buat ruma. Exelénsia Primeiru-Ministru iha razaun fundamentál. Governu da sia iha razaun fundamentál. Ohin iha diskursu klaru. Husi razaun fundamentál ida-ne'e ha'u hakarak hatete ba Exelénsia Primeiru-Ministru. Ami ohin ne'e, ami halo ami-nia an sai hanesan anju. Katak ami la hatene tiha fali ona situasaun sira-ne'e. Situasaun sira-ne'e ami dun kulpa hotu ba iha governu. Tanba iha liafuan balun hatete funu iha Médiu Oriente ne'e, nia eskala ne'e ki'ik liu. Maibé husi bankada ne'e duni, bankada PLP, ha'u haree deputadu ho deputada sira na'in-rua nia opiniaun ne'e lori bankada naran hotu maibé kontradís ba malu. Ida fali dehan katak funu Médiu Oriente ne'e maka'as tebetebes. I governu tenke foti medidas. Se ha'u hanesan membru husi bankada ne'e karik, di'ak liu tuur hamutuk bá, tau hamutuk hanoin, foin mai aprezenta iha ne'e. Maibé intervensaun hanesan deputadu, ida-ne'e normál. Maibé kuandu ha'u temi ona bankada nia naran, ha'u haree hanesan, ida halai ba lorosa'e, ida halai ba loromonu. Ha'u hakarak hatuur hanesan ne'e. Segundu, ha'u atu hatete fila fali katak. Ha'u mós akompaña hela dekretu do governu katak. Governu nia intensaun ne'e klaru tebetebes. Katak ita prepara sombriña tanba udan. Bahasa dehan sediakan payung sebelum hujan. Afeta duni, Exelénsia Primeiru-Ministru, funu Médiu Oriente. Talvés ami halo finje dehan katak la sente. Maibé ami mós ko'alia barak-barak hotu iha uma fukun ida-ne'e. Lori deklara ba povu. Ha'u la hatene, será ke ida-ne'e ami hanesan reprezentante povu ou ami hakarak halo kampaña sedu para buka votus karik? Maibé ida-ne'e ha'u hatán nia kompreensaun. Governu, i agradese, apresia ba governu tanba governu haree tomak situasaun povu nian. I akompaña situasaun mundiál. Loos, katak iha atakes esternu ne'ebé mak afeta mós ba iha ita-nia rain, tanba ita-nia nasaun. Maibé ami halo intervensaun, ami hanesan taka tiha matan sorin, loke matan sorin para finjida para atu lori buat sira-ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Ha'u hakarak atu loos hatán, maibé hanesan reprezentante povu, ha'u mós hakarak hatete ba iha ha'u-nia maun-alin sira. Tanba ita lori povu nia lian. Ita lori povu nia lian ne'e ita ko'alia ba interese do Estadu, ba fins ne'ebé loos i realidade akontese duni. Governu hatene. Talvés mai ami dehan katak, oh, governu tenke, tanba ami Parlamentu sempre foti iha ne'e. Governu halo, ita mai iha ne'e, ita hanesan foti buat hanesan la vale fali. I ita gosta atu dun, ita gosta atu akuza. Ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku. Hanoin konstrutivu sira, ida-ne'e folin ba Estadu. Mas hanoin pesoál sira, di'ak liu ita tau sees. Hatete katak nasaun ida-ne'e mais korruptu iha mundu. Se ita hatete dehan katak nasaun ida-ne'e mais korruptu iha mundu, keta halo kontribuisaun mós husi ita-boot sira karik. Atu relembra de'it. 14 milhões sira ita husu iha ne'e. Ida-ne'e mós keta kontribui hotu karik ba halo kompleta atu selu rohan solok. Keta kontribui hotu karik. I agora ita mai dun katak nasaun mais korruptu iha mundu. Ita esplika took termu ida-ne'e. Talvés maun-alin sira, inan-feton sira, ita tetu halo didi'ak. Ema seluk la ko'alia ita, ita rasik mak desfama ita-nia Estadu. Ida-ne'e oinsá mak ne'e? Mas se atu ko'alia karik nasaun mais korruptu do mundo, i agora ne'e ita tama ba governu dasia, se mai tan décimo governu, se ba oin nafatin. Atu relembra ba ita, Exelénsia Primeiru-Ministru, orsamentu retifikativu ne'ebé proposta ne'e ita-boot husu, ne'e iha nia dalan duni. Naran katak, ha'u ata fó hanoin. Ba ezekuta ba, aban-bainrua karik, ita la ukun karik. Relatóriu sira-ne'e labele sunu, señór ministru sira, señór Primeiru-Ministru. Para governu ida mai karik entrega ho didi'ak ba. Lae, ita sunu tiha relatóriu sira-ne'e, hanesan ita sunu osan povu nian. Governu ida mai fali, nia atu haree ida-ne'e para atu lori haree karik kona-ba legalidade la, ou nia la preenxe karik buat ruma, ne'e susar tebe-tebes governu atu buka. Ha'u lembra hela, Exelénsia Primeiru-Ministru. Sesta bázika sira uluk ne'e. Projetu asina de'it iha kareta laran. Ou bele asina de'it iha dalan. Ha, ida-ne'e mak di'ak. Ida-ne'e mak dehan katak jestaun ne'ebé di'ak. Maibé se hanesan Timor nia oan karik, la iha problema. Jestaun di'ak, favór, ita tenke, se hatene husu orsamentu retifikativu, ba ezere i ezekuta, favór, tenke iha konta de responsabilidade. I rai didi'ak para ke governu ida hotu, governu ida mai troka, handover ne'e, entrega didi'ak fali ba iha governu ida mai ne'e. Kolega sira, governu presiza tebe-tebes, tanba governu hanesan jestór. Ko'alia kona-ba kestaun mina. Governu mós foti ona karta ida mai to'o iha Parlamentu, dekretu ida, lei ida, mai to'o iha Parlamentu Nasionál, ne'e ami hotu kaer. Katak governu tau medida, se no kazu mina ne'e mak nia ultrapasa 1,50 centavos, se não me engano, foin maka governu foti medida. Ida-ne'e mak antesipa mai ho orsamentu retifikativu ne'e. Ha'u apresia, tanba orsamentu mezmu númeru ki'ik mosu, governu sempre lori mai iha Parlamentu Nasionál, lori husu autorizasaun. La'ós hanesan balun uluk, foti fundu petrolíferu, ba gasta de'it. Nunka liuhusi Parlamentu Nasionál. Oh, ida-ne'e mak ita hakarak. Maibé, ida-ne'e atu fó hanoin ba malu. La'ós atu eduka malu, maibé fó hanoin ba malu. Ne'e duni, Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u husu deskulpa ha'u-nia maluk sira, keta halo ha'u-nia lian ne'e maka'as liu karik, maibé labele rona ba lian. Maibé ha'u hakarak nia inti, ou nia pontus prinsipais husi intensaun governu nian ne'e maka ami hakarak ko'alia. Ami hakarak valoriza iha ne'e. Ne'ebé, ha'u sente hanesan ne'e de'it, Exelénsia Primeiru-Ministru, tanba ami barak, tempu sei fahe ba malu, i ha'u-nia intervensaun hanesan ne'e, ba maluk sira lalika hola an, maibé ida-ne'e ita fó hanoin malu para tanba ita ema ida de'it, ita iha Estadu de Direitu Demokrátiku. Obrigadu. Señora Prezidente, ohin antes de Señora Prezidente atu halo inisia debate ida-ne'e, ita ko'alia ba de lei ne'ebé mak mai, orsamentu retifikativu. Mas ha'u rona tiha be bankada governu nian be deputadu sira ko'alia ne'e, ha'u hanoin fali. Tanba la komprende. La komprende sasán sira-ne'e. Mai fali ko'alia períodu antes ordem do dia ne'e. La komprende. Tanba ne'e, i deputadu ida-ne'e sai fali hanesan deputadu, nia hanesan fali membru governu. Entaun nia mak troka tiha Primeiru-Ministru ba. Para nia hatán deputadu sira-nia kestaun polítika ne'e mak tau ba. Iha rai ida-ne'e iha liberdade duni atu ko'alia polítika. Para Primeiru-Ministru rona. Ita-boot mak Primeiru-Ministru ka? Ne'ebé ita-boot Primeiru-Ministru hatán bankada opozisaun, bankada governu sira, ita-boot mak be la di'ak an tiha loos iha ne'ebá ona. Hatán tiha Primeiru-Ministru nia fatin ona. Ne'e mak ha'u dehan katak bankada do governu nia kualidade mak ida-ne'e. Muito obrigada.